Juthai, ang khrip khebo khulum ladu. Bede thikhala, ani baothai, ani khasuni grao khe ang khrip ni sgang habo graothai thaisi lai, madairao ni graothai khe, graothai masi sainthinang ode baodada, angbo songkhu ladu, angbo songpha la phaidu. Bede thikhala, madairao ni graothai, madairaobo, khorosao ni madairaobo ang khebo hamya mainang ya thibo, ode baohi khorosao ni madairao khebo angbo khulum ladu, ar odehe ani graothai khe khnayarao si khebo, ang khe nayarao sibo, khmao jang khnayarao si khebo, ani graothai khe la hamya mainang ya thibo, ode baodada, ang khrip khebo bi ladu, madairao khebo ang khulum ladu. Khrip khebo juthai. Bede thikhala, madairao ni graothai, kharaorao ni graothai, ani graothai niya, kharaorao manang ha sainthinang yaba graothai khe ang sainthima. Bede thikhala, Sibarai, Sibarai madai la, madai thikhabo madai didao thaoyaba. Obo bonsi ni basathu gini, bisikthu gini, Biswakarma, Ganesh, odehe Lokhi, Saraswati, basathu gini, bisikthu gini. Thikhala, Sibarai la bupha la bubo saimu thibo, sere ni noh hamdao, sere ni noh hamyadao, sere ni noh ragaodao, sere ni noh ha nam giri, khormo giri, ode jang Sibaraibo hormu thibo, sere ni noh ragaodao thao, oraha noma thaolang rene. To, ule neng Biswakarma jang Saraswati sainthikha neng daophalangdu ne, bo khrip ni sere ni noh ha noh ragaodao, sere ni noh hamdao, sere ni noh ha gathar jadao, sere ni noh ha nam giri, khormo giri, uliyaba jaga ha Biswakarma jang Saraswati sain ha noma thaohi rene. Ar odehe Ganesh jang, odehe Lokhi madai. Ganesh la mujo markha dongyaba, odehe Lokhi la daokhu dongyaba. Odehe Biswakarma la khrip jaji jinis ni achar slamyaba ni buni Biswakarma, odehe bo khe garhi Saraswati la daokhlamju, buni Sibarai ni basathu bisikthu, basathu gini, bisikthu gini. Thikhala bonsi Biswakarma jang Saraswati jang nalibo sainthikha neng sere ni noh hamdao, sere ni noh thardao, sere nam giri, khormo giri, uliyaba dongthao siyaba jaga ha, sain sain ha, noma thaohi, thaolangdu ne. Sainsi sainsi ni. Ar odehe Ganesh jang, odehe Lokhi madai. Bo jakhade saimu thibo sainbli jakha thikha neng daobaidu. Do sere ni noh hamdao, sere ni noh gathar jadao, sere ni noh ha nam giri, khormo giri, uliyaba khe naiphalanghi, daophalanghi, noma thaolangdu ne. Thikhabo masi bo habsao ha muluk ha gathar thihibo madairao sangsaiba, gusu thihibo madairao sangsaiba. Gathar la hambi, gusu la hamya. Odebani gathar jayaba neng madairao la thaohiba se, noma la thaoba se. Gusu jayaba jaga ha de madairao de noma thaoya. Sibaraibo gibin le ule neng bo Sibarai de, bupha de, gibin hormu thibo sainbli jakha thikha neng saimu thibo sainbli ha daobaidu. Sere ni noh thardao, sere ni noh hamdao, sere noh ha dongthao sisi, ragao sisi, nam giri, khormo giri, uli dongdu, uliyaba jaga ha Sibaraibo noma thaolangdu thidu. Thikhala masi dugrang grao gusu, thikhala hono hain la gusu. Bo masi hono hain khe jikhala subung bo gusu, noh bo gusu. Ar hono hain khe jiya thikhabo, bo nokho ha hono khrangdu thikhade, bo nokho ni subung de gusu. Noh bo gusu, subung bo gusu. Odebani bo gusu jayaba jaga de Sibarai dormo gnang dao, Sibarai dormo de, bo noh gusu jayaba de noma thaoya. Ar gusu jaba sin niya, gusu jaba sin nidaoya. Mane, noh bising ha, bo nokho ha, nam bangbi, khormo bangbi, kharain kharain se, thikhade madairao bo, madai gathar bo, dormo madai bo, Sibarai bo, Lokhi, Saraswati, Biswakarma, Ganesh, busi bo madai, dormon madai, busi noma thaoma slidu, ule gusu jadu thikhade. Sere ni noh gathar jadao, ora se thangphlangba, daophlangba, sere ni noh gathar jadu, ora se noma thaohima, noma thaolangma horsi horsi. Bo Biswakarma jang Saraswati de sain sain ya se, phorong phorong ya se daobaiba, ar odehe sereni noh gathar jadao ora noma thaolangma sain ha. Sainbli jakha thikhaneng, Lokhi jang Ganesh, bo sainbli sainbli ya daobaima, sereni noh hamdao, sereni noh gathar jadao, sere noh ha nam giri, khormo giri, bo dongthao siyaba jaga ha noma thaolangdu ne. Thikhala masi, bo garam garao, asba hathai ma ha, bazar ma gejer ha, khribo daodu, hemdu. Daoba ha, hemba ha, bazar ha thangba ha, hathai ha thangba ha, dukhan bising ha subung grong grong nam jalai khala, subung gibin bo, ora bo dukhan bising ha de thangma bo slidu. Bo dukhan bising ha nam jalai khala, subung gibin gabai khala, malai nam jalaiba ha, duphnang nang thibo, hamya maiphan nang thibo, uri jang, bo dukhan bising ha nam jalaiyaba bising ha la, subung gibin bo hathai jiman thangmani, thangma slidu. Uri lai neng, nokho ha, noh thariya, subung garam garao hono hain jidu, hono hain jidu, thikhala gusu jadu, thikhala bo noh gusu jayaba de, madai gathar, madai dormo jayaba de, thangma slidu, thangbo thangya. Thikhala bo noh gusu jayaba jaga la, ora la naji phaidu, thikhala, ko ora madai skai, madai mere, madai skai jik khe phaima. Ora nam jalai singyabani, noh gusu jayabani, khrain khrain jayaba noh bising ha de, ora de madai hamyayaba, madai basa, madai mere, madai skai, madai skai jik se noma thaophaima. Thikhaneng bo nokho ha de musi jadaoya. Hamyadao hamyadao thangma se, hamdao hamdao thangya. Dormon madai la, gathar la, noh gathar jakha se, noh ha tharhi dongkha se, subung bo tharhi dongkha se, subung bo rgaosi rgaosi dongkha se, noh bo rgaosi rgaosi dongkha thikha se, madai rao de ora de noma thaoba. Noh gathar jayaba ha madai rao dormon madai, Sibrai madai bo daophlangdu, noma thaophlangdu. Sibrai madai la dormon madai, hamba madai. Bo nokho hamyaba, noh hamyaba jaga ha, noh thariyaba, nam giri, khormo giri, khrain khrain jayayaba jaga ha se madai rao bo noma thaohiba. Odebani bo dormon madai, Sibrai, Biswakarma, ode Saraswati, ar odehe Lokhi, Ganesh, busi noma thaoyaba jaga la madai skai madai mere thangraoya. Bo noh gusu jayaba la madai dormo la noma thaohiya, madai dormo dongyaba jaga ha, ora ha madai Sibrai dormo gnang dao bo noma thaohidu thikhade madai skai madai mere thangraoya. Bo Sibrai dormo gnang dao madai gathar. Bo noma thaoyaba jaga la madai khasiba, madai skai, madai mere noma thaoraoya se thangraoya. O bo noh gusu jayaba la Sibrai dormo gnang dao bo, bo noh gusu jayaba de Sibrai dormo gnang dao gathar bo de noma thaoya. Sibrai giriyaba jaga se madai skai de thangba. Noh gathar jayaba jaga ha, khrain khrain jaya, nam jaya, khormo jaya, uliyaba jaga se Sibrai madai dormo gnang. Bo Lokhi madai, Saraswati, Ganesh, Biswakarma, busi noma thaoyaba jaga de madai skai, madai mere thangraoya. Thikhala bo noh ha bo musi nam giri, khormo giri, noh bo tharbi, subung bo tharbi, nam bo jaya, khormo jaya, khrain khrain jaya, uliyaba jaga se madai rao de noma thaolangba. Thikhaneng yaohon ha de jadao hin thaohidu. O bo noh gusu jayaba, noh thariyayaba jaga ha, ora de madai skai madai mere thangma noma thaohima. Thikhade bo nokho ha de jadaoya, hamdaoya. Hamdao hamdao thangya, hamya daoyin thangma se. Godehe ebo graothai, madairao ni bo graothai, madairao khe bo sainthiba, madairao graothai khe ang sainthiba, khnariba, ebo graothai la khraorao graothai, khraorao graothai khe ang sainthiba, ani graothai niya. Uri jang ebo graothai khe la khrip nebo khnarima nangdu, khrip nebo sainthima nangdu. Ang la baoba bo maiblaiya naidu, thiba bo ringya naidu, thikhabo ang baoba maisoyaba muji khe ang khrip nebo sainthiba, khrip nebo khnariba. Uri jang ani graothai jadu thi jaya thi, malai khrip bo ani graothai khe khnahi, khrip bo ani graothai khe saikhula saikhlaila. Ode thi dada ani graothai khe ili jang neng songthaorikha. Uri jang khrip khebo juthai.